Кӧдзан кадлӧн сезон пондӧтчис, и быдӧнныс ӧтмоза кутчисисӧ лопатаэз да вилаэз бердӧ. Ас карчйӧррезын отир ӧні гарйӧны, кӧдзӧны и садитӧны. Татьяна Нечаевалӧн участок вылын садитӧм ни клубника да лук. Всегда я начинаю с клубники. Вот, почти неделю сидела на трёх грядках клубники. Пока её вычистишь, пока прорыхлишь, перегноем надо обработать, полить после обработки. Вот у меня на клубнику ушло почти неделя. Ну а сейчас лук посадила, морковку сегодня буду сеять. Ну, потихоньку надо копать всё уже, потому что участок пересыхает. Кузь луннэзӧн уджа инька бергалӧ быдмассэз дынын. Вын колӧ уна, зато урожай аслас. У нас ягоды свои, лук, морковка, ну, вообще все овощи, которые мы садим на целый год. Все витамины, да? Да, все, и главное, своё всё, не купленное. Бура удобритӧм муын и быдмассэз шогмӧны бурӧсь. Эта кадӧ назём да торф асланыс карчйӧррезӧ вайӧны уна отир. Лӧсьӧтӧны гряддэз садитӧм понда. Кин кӧр ештӧ, кин кытшӧм приметаэзӧ веритӧ, сідз и уджалӧ. Я только раскачиваюсь, начинаю. Я считаю, погода если будет позволять, всё успеем, лето впереди. Урожай будем считать по осени. Кто когда посадил, какой урожай будет. Я пока не спешу. Стараюсь придерживаться старым традициям. Как говорится, как бабушки говорили, картошку садим после цветения рябины. Так что всё ещё успеем. Погоддя ештыны сетӧ, луннэз сулалӧны шонытӧсь. Чожа уна садитчиссез кутчисясӧ картошка бердӧ. Сылӧн садитан кадыс матын ни. А донтны керӧм удж пондас туйны невна сёрӧнжык, кӧр чужас да быдӧс петалас. Карч уналӧ вайӧ бур доход. Мукӧдыс видзӧны участок дзир ас понда, мед пызан вылын пыр вӧлі тыр доз. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.